А? Хьаволий, хӀерза ба. А, хьаволий. Я шада хьа мел эца доллар дулх, цӀен нас лоацо беркат дахьад лоацо дери, хьа нускал ди хьан яхад. Та мистагара дик дерз дицей та. Ами, къага дукка. Ма, брат. Уж ба, да, Галашки кӀанти ши забар еш ди, да, хьа, дика да. Бажа ма гаргути. Яла. Бажа гаргути. Сахьат, яла, яла. Мурад, вали. Хат. Аз хани Мухьаммад вицин салмаш далилаш. Хьай цу бёртте меттиг йолда хьона. Амин. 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 Да, дехке ва гош. Вайн дика нус хул хьона. Я дулх чам бол диди. Чак дери дир диди. Эй, вахт, вахт, вахт. Эй, вот давай. Дикдар, валлахӀи, дикдар. Ай, АллахӀ. Бехкати йишур, дом шакъи да, дехке вакур. АхӀа, нус хин дик. Ашта аддапай. Худда, ему меттиг дукха хури, каста хури, дика дар. Даьла пайхамара, Даьла салават салам шолту вай устаза аьнна, къиндир мере яхи. Пинча саг хьавели, цул хьалха да бийшан да. Тегина ах баббата, мехкарий шайтах хуббар хьакури. Дала дикдар долдин. Дала барт болуш дуал долдин. Укх дунен тахан бусалба наха тӀабенна бала сиха дӀаболба, керастий наха, бусалба наха барт цхьаъ болба, вахар беркате хилба, маттан.